Kiiō ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ aṃ ñan bok in Matu 27 jebta im 32 ñan 35. Āinwōt aō ba ke Good Friday ejako ilo Baibōḷ, ejjab mention e. Eierḷọk wōt naan ṇe Trinity ak rapture, aolepen naan kein im Christmas rejjab pād ilo Baibōḷ eo ad. Ak ij kaṃṃoolol kōnke Baibōḷ ej letok ñan kōj juon meḷeḷe eo eṃool ke ekar wōr juon iien, ekar waḷọk im bōk jikin ilo history in mour an armej. Ijoke bwebwenato kein ejjab juon bwebwenato eo eḷap waan, ej juon bwebwenato eo eṃool im ekaitoktok limo. Ak rainin ikōṇaan bwe jen kalimjeke jān gospel in, kōnke gospel in ej letok juon pija eo elukkuun alikkar kōn an kar Jisōs ilọk im eñtaan kōn aolep armej. Matu ej kōnono kake kōn iaḷ eo an ñan debwāāl eo. Ilo ṃool ñe kwōnaaj bōk juon trip rainin im ilọk ñan Israel, ekar juon kōta, ej juon kōta elukkuun aetok. Iaḷ eo rej ṇa etan Via Dolorosa. Jisōs ekar etetal ilo iaḷ in, ekar ineek debwāāl eo ḷọk ñan toḷ Golgotha. Ekar wōr juon ekar jipañe, Simon jān ri Sairini eo ekar itok bōk jikin im ineek debwāāl eo an. Aolepen men kein kōjeañ ej ukōri. Matu 27, ñe eṃōj aṃ loe kwōn ba amen. Okay, kōjeañ ṃōk lale ippān doon. 27 kab 32 ñan 35. Inaaj ukok jān, kōnono jān ukok eo an ḷōḷḷap ro. Ukok eo ebwilaḷ, ukok eo me jejeḷā ke ekar bōk kapit an Jetōb Kwōjarjar bwe ḷōḷḷap ro adeañ iuṃwin jilu iiō ren maroñ in ukote ñan kajin Ṃajeḷ im jipeḷọk wōt jinoin tata an ri Ṃajeḷ iien rein. Kajin bulu ṇe kab ukok būrōrō ṇe, ekwe ej kab jeje in raan kein. Ak ukok kilimeej ej jeje in etto an ḷōḷḷap ro. Rekar ukot kajin pālle in Baibōḷ eo ñan kajin Ṃajeḷ. Amen. Ekwe kōjeañ riit ippān doon. 27 jebta, 32 ḷọk ñan 35. Im ke rej diwōjḷọk rej lo juon eṃṃaan ri Sairini etan Simon, rej kaṃakoko e bwe en ineek an debwāāl. Im ke rej itok ñan juon jikin etan Golgotha, āinwōt ñe rej ba, jikin ḷatōn bar. Rej leḷọk ñan e dān emeñ ekāre kōn dān in at bwe en idaak. Im ke eṃōj an edjoñe, eṃakoko in idaak. Im ke eṃōj aer debwāāle, rejajeje nuknuk ko an kōn juon aer kakōḷḷe. Okay? Juon bwebwenato elukkuun eṃṃan. Jisōs ekar jab meo eo ñan debwāāl eo, iaḷ eo an ñan debwāāl eo ekar jab meo eo. Āinwōt adeañ jeḷā ke 3 awa kiiō, awa eo Jisōs ekar eñtaan ilo debwāāl eo. Ñe jej kōḷmānḷọkjeṇ kōn wāween aer kar kōṃṃane, ekwe juon tōre eo ekanooj in pen. Ilo ṃool eñin iien eo me āinwōt aō ba, ejejjet kwōjkwōj in kijoone, im aolep armej rej itok kiiō ñan Jerusalem bwe ren celebrate iien kwōjkwōj in. Im kwōjeḷā ñe iien kwōjkwōj in, eobrak Jerusalem kōn armej. Ebwijin armej. Elōñ Jewish converted, meḷeḷein ri Gentile ak eṃōj aer oktak ñan kabuñ an ri Ju. Im eñin unin aer kar itok ilo iien kwōjkwōj in bwe ren celebrate. Im rekar lo ta eo ej waḷọk ilo iien in. Ekwe, eḷap an eṃṃan bwebwenato kein, Baibōḷ ejjab kanooj in ḷap an letok eḷap meḷeḷe ko ñan kōj kōn eṃṃaan in me kōjeañ ej lo jinoin tata ilo eoon kein, etan Simon, ak ej kwaḷọk wōt e ej juon ri Sairini. Ej juon eṃṃaan eo ri itoitak jān Africa, eo ekar itoitak ñan kabuñ eo an, ar oktak ñan kabuñ an ri Ju. Āinwōt aō kar ba ekkeḷọk, ekar juon Jewish convert. Meḷeḷein, ekar oktak im tōmak ilo kabuñ an ri Ju. Im unin an pād ijin, ej pād ijin bwe en itan celebrate iien kwōjkwōj in. Ijo etke? Ilo karōk im plan an Anij, ej pād ijin bwe en bōk kuṇaan ilo pepe eo an Anij. Amen. Jej lo ta eo ekar waḷọk ijin. Baibōḷ in ej kwaḷọk ke ekar juon eo ekar oktak ñan kabuñ an ri Ju. Im ekar itok ñan Jerusalem bwe en celebrate iien kwōjkwōj in. Okay, ri tariṇae ro an Rom raar aikuj in force e Simon bwe en jipañ Jisōs kotak im ineek debwāāl eo an. Ñe jenaaj kōḷmānḷọkjeṇ kōn Jisōs im kōntō jān an ilo tōre in im ej deñḷọke. Ñe kōjeañ ar bōk ijo trip im loḷọk Jerusalem rainin im lale wūt kālōklōk ko ie, wūt kālōklōk ko aetok indeeo. Juon wūt kālōklōk. Men ko rekkañ ilo wūt kālōklōk eo rekar dibōjḷọk ilo bar in Jisōs bwe en maroñ in kōṇak crown in ṇa etan ilo kajin Ingleej rej ba crown of thorn. Ñan kōjeañ ri Ṃajeḷ jej ba crown in kālōklōk. Im Jisōs ekar koṃeañ jeḷā ñe ej metak batak in ilo bar, ej metak kapelij. Amen. Jab meḷọkḷọk bwe Jisōs ekar 100% armej im 100% Anij. Ekar jeḷā kwōle, ekar jeḷā metak. Im ear eñjake metak. Ekar jab bōjrak wōt ke rekar likūt kālōklōk ioon bōran ak Baibōḷ ej kwaḷọk ke, ewōr juon ej kwaḷọk, ioon ej kwaḷọk ke rekar bar bait mejān, raar kapilọki, im raar barāinwōt likūt ri pitpit ko, ilikin rekar deñḷọke kake. Ilo kaje in an Rom, ekwe ej juon kaje eo elukkuun kōmmetak tata. Ilo ṃool wūnin mej eo ilo debwāāl ke ñan keeñtaan criminal wōt. Bwe criminal ro rej kōṃṃan bōd, ren eñjake punishment eo ñan er. Ak Jisōs ekar jab kōṃṃan bōd. Kwōjeḷā ke etke ekar bōk men kein? Kōn jerọwiwi ko arro. Jerọwiwi ko arro ear kōṃṃan bwe en eñtaan. En bōk aolepen kain mej rot in. Im mej in rekar bar include ñe rej deñōt juon criminal. Right? Baibōḷ ej kwaḷọk ke ilo kein dekdek kein an Rom, ewōr bato, ewōr di, eṃōj kōddāpi ippān kein dekdek kein aer. Im ñe rej deñōt juon criminal, ilo bwijin movie kaṇe ej adik tōn ad bwe jej kalimjeke, ejjab lukkuun jejjet. Ak ewōr juon movie elukkuun eṃṃan kalimjek aer kōṃṃane. Movie eo ṇa etan Passion of Christ. Eñin wāween eo rekōn kōṃṃane, rej kōttālọke ñan likin criminal ro, im rej jab bōke, ak rej kurōttōlḷọk, im kanōke. Joñan eñtaan eo Jisōs ekar bōke, kwōmaroñ jab kar kile, ewōr juon aō rūkaki in Bible school ekar ba naan kein, kwō jab maroñ in kar kile Jisōs kōn joñan kinej ko, joñan bōtōktōk eo ekar pād ilo ānbwinnin. Im ña ij tōmak kōn wūnin wōt, ekar kōṃṃan bwe Jisōs en jab maroñ carry-ḷọk debwāāl eo ñan ioon toḷ Golgotha. Simon ri Sirene eo, ekar pād ijo kōn plan im kōn pepe an Anij bwe en jipañ kotake. Ej jab juon pija eo wōt me jej kalimjeke ilo kanniōk ak men in ke juon men eḷap an bar ṃool ñan kōj. Etke Simon ekar, jejeḷā ke Simon jinoin ekar makoko in kōṃṃane. Ak Rom ro rekar force e bwe en kōṃṃane. Im ineek debwāāl eo ñan Simon ekar kalimjeke āinwōt juon men eo ettoon. Kōnke ekar būrar kōn bōtōktōkin kabdien in men eo ñan ānbwinnin Jisōs. Ejjab men in wōt ak ijaje kwōjeḷā ke kajoor in pound in debwāāl ko rekōn kōṃṃane ñan criminal ro ej 300 pound eddo. Eddo in juon debwāāl. Im kōn joñan condition eo an Jisōs kōn men kein raar waḷọk ñan e ṃoktaḷọk, ekar jab maroñ in carry. Simon ri Sirene ekar bōke, ear kotak eddo in. Ekar juon eddo eo, ekar, ekajjookok ñan e kōnke ej an criminal wōt. Amen. Wōn Jisōs, nejin Anij, bwe en itok im ineek bōd ko an ri jerọwiwi. Kwōj ke kwōj kōḷmānḷọkjeṇ kōn Good Friday im meḷeḷein Good Friday im wāween an kar Jisōs bōke detail kōn detail. Amen. Ear aorōk. Ear jab juon mej eo e shortcut. Ekar juon mej eo āinwōt aō ba, Rom ro raar kāālōte bwe en kein keeñtaan aolep criminal. Bwe en jab ṃōkaj aer mej. Ren eñjake metak. Ren eñjake jorrāān ilo mour ko aer. Ejjab men in wōt ak en jab ṃōkaj aer mej. Bwe ren kile joñan nana ko aer. Bwe mej in. Simon, kōnke Simon ekar bar juon ri itoitak. Kajin pālle ṇe rej ṇa etan pilgrimage. Ekar juon ri Africa. Ak men eo jej katak jān Simon, eṃṃan kōnke ekar wūjlepḷọk e. Amen. Bwe en bōk kuṇaan. Eṃṃan naan in. Kōjeañ elōkḷọk ṃōk ñan Luk. Juon in men jemaroñ katak kōn debwāāl in. Im wāween an kar Simon bōk kuṇaan kotak debwāāl in. Kōjeañ ej kōnono kōn Good Friday. Lale ṃōk ippa ilo 9 jebta ilo bok in Luk, kab 23 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im kōnono eo, im ej ba ñan er otemjej, eḷaññe jabdewōt armej ekōṇaan itok likūtok, en make kaarmejjete im kotak an debwāāl raan otemjej im ḷoor eō. Amen. Amen. Ekwe Simon ekar kaalikkar ñan kōj meḷeḷe eo eṃool. Bwe jen maroñ in erom juon ri kaḷoran Jisōs eo eṃool, jej aikuj in kaarmejjete kōj make. Simon ear aikuj in kaarmejjete identity eo an. Bwe en ineek debwāāl eo. Amen. Kwōban jerbal im ḷoor Jisōs im ilọk iḷokan Jisōs ḷọk ñe kwōjab ṃoktata jeḷā kaarmejjet eok. Ewōr jete ri Kristian ej roñjake? Ñe kwō kōṇaan juon ri Kristian eo ej jerbal ñan Anij, kwōj aikuj in jeḷā ṃoktata kaarmejjet eok. Amen. Simon ekar kōṃṃane. Ear kaarmejjete mour eo an im kile debwāāl eo an Jisōs. Kwōjeḷā, kotak debwāāl ej kaalikkar ke kwōj juon ri kaḷoran Jisōs. Kaṃṃoolol Anij kōn mour eo an Simon. Meñe ijab pere ke ewōr unin an Simon pād ilo Good Friday. Ewōr jete ekōṇaan bwe en āinwōt Simon? En ba amen. Simon ri Sairini. Kaṃṃoolol Anij. Ekar ṃōṇōṇō. Im jej aikuj in bar bōk men in āinwōt Simon. Ṃōṇōṇō im kajekdọọn wōn kōj bwe jen ineek debwāāl eo ad. Jisōs ej lukkuun kile er ilo men in. Eḷaññe jabdewōt armej ekōṇaan itok ḷọk atok, lale condition ṇe, en make kaarmejjete im kotak an debwāāl. Ejjab ba juon wōt raan. Ejjab ba Good Friday eo, ej ba aolep raan. Amen. Kaṃṃoolol Anij. Jemaroñ ke letok bwijin kabbokbok ñan Jisōs kōn Good Friday eo? Hallelujah. Kōjeañ ejjab kobatok ijin kōn juon iien eḷap eo an. Ñan kōjeañ ri Kristian rainin eḷap an aorōk. Amen. Ña ikar lukkuun ṃooj lep rainin. Jān jota tok kōn aō kōḷmānḷọkjeṇ kōn eñtaan eo an Jisōs. Im ijeḷā ke kwō kar barāinwōt. Ekar jab juon mej eṃṃan. Good Friday eo ekar jab juon. Kōjeañ ej ba Good Friday ak ilo juon mejatoto ekar kanooj in pen. Kaṃṃoolol Anij. Juon men kōjeañ ej bar katak im loe ilo ijin. Debwāāl eo ej kaalikkar ñan kōj kōn tiljek eo an Irooj. Amen. Bar jeḷā ke Jisōs etiljek. Jisōs eban jino juon men kab kōbōjrake. Enaaj jino im enaaj kadedeḷọk. Ewōr jete tōmak men eo ba amen? Bar juon alen, debwāāl eo ej kaalikkar ñan kōj tiljek eo an Anij ñan mour kein ad. Amen. Ear jino ilo Jon 3:16, bwe kōn an Anij iọkwe laḷ ear jilkintok juon wōt Nejin bwe jabdewōt eo ej lōke en jab jako, a en mour indeeo. Jisōs ear aikuj in kaalikkare. Ilo Matu, kōjeañ elōkḷọk ṃōk ñan bok in Matu 27. Kaṃṃoolol, ewōr jete ej pād wōt ippa in ba amen? Matu 27:33 ñan 34. Ej ba ta ijin? Im ke rej itok ñan juon jikin etan Golgotha, āinwōt ñe rej ba jikin ḷatten bar, rej leḷọk ñan e dān emōñ, ekāre kōn dān in at bwe en idaak. Im ke eṃōj an edjoñe, eṃakoko in idaak. Juon in men jej bar katak im loe kōn dān in. Ta meḷeḷein dān in? Ekwe juon dān emōñ. Im eṃōj karōk ippān dān in at. Ej juon dān eo rej ṇa etan uno in, uno in ekaṃōjṃōj. Ej kaṃōjṃōj metak. Ej jipañ metak ñan ro me rej eñtaan ilo debwāāl eo. Ilo ṃool ej kamej metak ko aer. Ekwe, rej kijoor kōjerbale ñan menninmour ko ilo iien ko an Jisōs. Dān in rekōn leḷọk ñan criminal ro bwe ren idaake bwe en kadikḷọk aer metak jān eñtaan eo rej aikuj in bōke ioon debwāāl eo. Amen. Ejjab bōjrak wōt ijin, jej lo ke Jisōs ekar lost eḷap bōtōktōk ilo iaḷ eo an. Iaḷ eo ekar itoitak ietok ñan ioon toḷ Golgotha. Bōtōktōk eo ekar tọọr, ekar kanooj in ḷap. Im rekar kajjioñ leḷọk dān in ñan e bwe en idaake. Ak jej lo ke Jisōs ekar ṃakoko. Ekwe, etke Jisōs ekar ṃakoko? Ewōr jet men ko ikōṇaan bwe kōjeañ katak kōn meḷeḷein men in. Nōṃba juon, Jisōs ekar itok ñan laḷ in kōn juon mission in lọmọọr. Ekar eñin kōṇaan eo an eḷap an Jisōs bwe en kadedeḷọk mission eo an. Amen. Amen. Ilo ṃool rekar jipañ e bwe en, āinwōt aō ba, unin dān in ej ñan bōbraiki metak ko an. Ak Jisōs ekar jab idaake. Ak Jisōs ekar aikuj in kadedeḷọk jerbal eo. Bar juon alen, etiljek an Jisōs kōṃṃane jerbal eo an. Amen. Ilo wāween in ekar jab kōṃṃan kōrā, ekar jab kōṃṃan kōkkobaba ñan ankilaan Anij. Ekar aikuj bwe en ḷoore laajrak eo an Anij ñan mour eo an. Ippān ioon debwāāl eo. Jisōs ekar jab kōṇaan kọkkure mission eo kōnke ekar eñin iaḷ eo. Eñin iaḷ eo im iaḷ eo dein ñan kōj armej bwe jen maroñ in mour. Amen. Ejjeḷọk shortcut. Raar kajjioñ in jipañ e, leḷọk uno in ñan e. Jisōs ear jab, kwōjeḷā etke? Bwe en eñjake aolepen metak ko ekkar ñan punishment in. Punishment in ej waḷọk ñan wōn? Jejeḷā ilo naan in Anij, Paul ej ba ke bwe wōṇāān jerọwiwi ej mej. Jisōs ear aikuj in kadedeḷọk. Amen. Ej baj eṃṃan. Kwōj lo ke an Jisōs tiljek? Ekwe, ejjab men in wōt. Ak en ejjeḷọk men in bōbraiki mission eo an. Amen. Jisōs eban kōtḷọk bwe en wōr men ej bōbraiki goal eo an. Ekwe, im kein kajilu, Jisōs ekar ḷapḷọk an jeḷā kōn eñtaan eo jej pād ie. Im kōjekdọọn eñtaan eo an make kōn kōj. Amen. Ej baj eṃṃan. Jisōs ear jeḷā ke eaorōk. Im ejjab bōjrak wōt ijin ak ewōr juon wūjlepḷọk eṃool jej lo ilo mour eo an Jisōs. Ñe kwōnaaj lale ilo Luk, 9 jebta kab 32 eoon. 62 eoon. Ewōr juon men eṃṃan jej lo ijin. Jouj im erḷọkḷọk Baibōḷ aṃ. Luk 9 jebta kab 62 eoon. Jen ṃōk lale ippān doon. Im Jisōs ej ba ñan e, ejjeḷọk armej ekkar ñan aelōñ in Anij eḷaññe ej likūt pein ioon plao im oktak lik. Meḷeḷein ejjab kadedeḷọk ankilaan Anij. Amen. Jisōs ear jab kōṇaan kōṃṃan kōkkobaba. Ear kōṇaan kadedeḷọk. Jisōs ej kwaḷọk ñan kōj bwe jen jab kōtḷọk bwe men ko itulik an mour in ren dāpij liktak kōj jān ad committed ñan e. Amen. Kōn ad committed ñan e. Meḷeḷein wūjlepḷọk mour eo ad ñan e. Eḷaññe kwōj kajjitōk ewi joñan an kar Jisōs wūjlepḷọk e ñan kōj ilo Good Friday eo, ekwe kōjeañ naaj loe. Kwōjeḷā plan in jerbal in lọmọọr eo an Anij, Jisōs ekar tiljek kake. Amen. Im Jisōs ekar kōnono kōn e make ijin. Amen. Kajin pālle eṇ ej ba, armej eo eban fit. Meḷeḷein ejjab wōn ñe enaaj jenliklik. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ilo eoon in jej lo ke Jisōs ekar jab katakin wōt kake, ak ekar mour kōn ta ko ekar katakin armej kake. Amen. Eñin unin ad ba, juon ad master, juon ad teacher, juon ad rikatakin. Eḷak katakin kōj, ejjab katakin wōt, ak ej mour kōn ta eo ekar katakin kake. Im āliktata ioon debwāāl eo, kein kajilu, debwāāl eo ej kakōḷḷe in lia jān Anij. Kwaar jeḷā ke? Debwāāl eo ej kakōḷḷe in lia. Kaṃṃoolol Irooj. Āinwōt an waḷọk ilo eoon ṇe, kōjeañ ar ri jele ilo 27 jebta kab 35, rekar itok ñan ioon toḷ in. Baibōḷ ej ba ke ededeḷọk aer debwāāl e, rekar ta ṇe? Ewōr juon ikkure rekar kōṃṃane jeṇe, rekar gamble kōn nuknuk ko an Jisōs. Juon jikin elia. Ettoto ioon debwāāl eo ej juon men ekajjookok. Bar jeḷā ke mej eo an Jisōs ioon debwāāl eo ej juon mej eo eḷap an aorōk. Men in ke ej itok jān, ekar ijjino ippān ri Persia ro. Koṃeañ keememej Persia? Debwāāl ekar ijjino ippāer. Ekar ijjino ilo 300 ḷọk ñan 400 BC iiō ko, ṃokta jān Rom. Erreo rekōn kōṃṃane jerbal in ñan criminal ro aer. Debwāāle criminal ro aer. Rom ekar bōktok im loe ke eṃṃan ñan aer kōjerbale ñan aolep criminal. Ej jab ke rekar kōṃṃan kōkobaba ñan lowaan. Im wāween mej in ekar juon kaje eo ikōṇaan kwaḷọk ijin ke ej juon mej eo me ekōmetak tata. Jar kaṇe me rej nañinmej im eñtaan im mej, ekwe ebar bwe eḷap aer nañinmej. Ak kwōlo Jisōs, lukkuun kōmetak tata. Amen. Mej eo ekar kōmetak tata im keeñtaan tata ej mej eo Jisōs ekar bōke ioon debwāāl e. Eo, etke, kwōjeḷā etke ekeeñtaan im kōmetak tata? Eñin men eo jej ṇa etan slow death. Eruṃwij an armej mej kōn ke ren eñjake eñtaan eo, metak eo. Eo, en jab ṃōkaj an mej, ak en eñjake kaje in. Wāween mej in kobaiktok ippān eñtaan in kinej ko im wōtlọk in eḷap bōtōktōk. Ej kōṃṃan bwe kain mej in en juon mej eo ekeeñtaan, ejjab keeñtaan wōt, ak kajjookok. Kein karuo, ettoto eo an Irooj ioon debwāāl eo, eo ekaṃṃōkṃōk ñan e bwe raar dilaik pein im neen, ilo an erḷọke aolepen pein im neen. Ñan dila ko ej kōṃṃan bwe en pen an emmenono. Ekar jab pidodo ñan e, ak mekarta aolepen eñtaan kein Jisōs ekar bōke. Kwōj ke baj kōḷmānḷọkjeṇ baj ṃōk ettoto ioon debwāāl e, epen. Dilaiki pein, dilaiki neen, eñin men ko rekar dāpdep ñan ānbwinnin. Im koṃeañ jeḷā ejjab kōmmetak wōt kōn ke eṃōj dilaiki ak kinej ke rej bar emmenono. Amen. Im Jisōs ear lukkuun eñjake, lukkuun eñjake juon eñtaan eo eḷap im kōmmetak tata. E Anij, ak ear kōtḷọk bwe armej ren kōṃṃan wāween in ñan e. Ilo ṃool Baibōḷ ej ba ke ekar ba naan kein ñan Piter, imaroñ kar jar bwe Jema ilañ en jilkintok legion enjeḷ, ak ekar jab. Ilo jidik iien ekar kōtḷọk bwe armej ren kōṃṃan wāween in ñan e. Amen. Bar jeḷā ke ilo debwāāl eo Jisōs ear lukkuun wūjlepḷọk e ñan armej ro renana. Juon wōt wūn. Jisōs ekar jab baj ilọk ñan debwāāl kōn kōṇaan eo wōt an. Ak Baibōḷ ej ba ke ekar inekḷọk aolepen nana ko ad. Kajin Iñlij ej ba transgression. Aolepen nana ko ad, aolepen jerọwiwi ko ad, Jisōs ear inekḷọk ioon debwāāl eo. Ear aikuj bwe en eñtaan im ettoto ioon debwāāl eo. Raar dilaik pein, raar dilaik neen, ekar ettoto. Im elōñ scholar rej kwaḷọk naan in ke ñan juon criminal eo ej mej kain rot in, emmenono ñan e epen. Ñe kwōj ettoto kōn peiṃ im neeṃ ioon debwāāl, epen aṃ emmenono. Mekarta, ke kōmeañ ej ettōrtok ñan ijin, ewōr juon al ekāāl kiiō rej play kiiō ilo Kelo. Im eṃṃan meḷeḷe in al in, ej ba, dila ko rekar jab dāpij Jisōs ioon debwāāl eo. Ak iọkwe eo an ekar dāpij e. Amen. Emaroñ kar to bwe eñtaan, emetak. Ej kab ṃōj ad kōnono kake ke 100% armej, 100% Anij. Emaroñ kar dike men in. Ak ekar ba mekarta eñin ij wōnṃaanḷọk kōn kabuñ. Ekwe, ta eo ekar waḷọk ilo ijin? Ewōr juon men ro im rekōn bar kōṃṃane ñan ro rej ettoto ioon debwāāl. Rekōn bar kakāāl waan criminal ro rej ettoto ioon debwāāl. Wūtōk aer nuknuk. Im eñin wūnin ad ba, mej eo ekajjookok. Kaṃṃoolol Anij. Ekwe ta meḷeḷein ñan kōjeañ? Ikōṇaan kōmeḷeḷeiki meḷeḷein ñan kōjeañ. Baibōḷ in adeañ ej ba, ak Jisōs ekar bōk lia eo ad ioon debwāāl eo. Kōjeañ ṃōk leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs kōn ta eo ekar kōṃṃane ioon debwāāl eo 2000 iiō. Lia eo me eto adeañ jet ṇae ke, Jisōs eṃōj an bōke. Amen. Koṃeañ ejjab ṃōṇōṇō ke eṃōj bōk lia ko adeañ ke? Amen. Kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok. Amen. Kōjeañ kar lia, ilo ṃool, jeañ kar lia ñan indeeo. Āinwōt aō ba debwāāl eo ej meḷeḷein lia. Ak Jisōs ekar bōke. Ejjeḷọk ruōn. Wōn e bwe en iten mej kōn armej ro ekar kōṃanṃan er. Armej ro me rekar oktak im ṇae. Raar turn against him. Kaṃṃoolol Anij. Ānbwinnin ro rej debwāāl, ekwe rekōn pād wōt im ettoto ioon debwāāl ko. Bwe ren kijen bao ko im ejetoto, barāinwōt ro rej debwāāl ke rejjab kalbwin er. Eñin mej eo ro rekōn kōṃṃane ñan ro rej mej ioon debwāāl. Ta ejjab lia men in ke? Ejjeḷọk ej ilomej eok. Ejjeḷọk ej kalbwin eok. Amen. Kaṃṃoolol Anij bwe Jisōs ekar bōk kain mej rot in. Ekajjookok, ekeñtaanan, ekōmmatōktōk, ak mekarta. Jisōs ekar jab watōk men kein. Kōnke ewōr juon, ewōr juon an kōttōpar. Kwōjeḷā eo kōttōpar an Jisōs? Bwe jen rōḷọk jān kaṃakoko an jerọwiwi. Eto im to adeañ mour ilo jerọwiwi. Jisōs ear jeḷā ke ebar ejjeḷọk iaḷ, ekar aikuj bwe en e wōt ej iaḷ. Jon ekar reḷọk ilo iien eo rekar peptaiji, ṃokta jān an kar peptaiji, ekar ba, ear reḷọk im lo ear ba, eñin Lamb eo, Lamb eo an Anij ej bōkḷọk an laḷ jerọwiwi. Im ri kaḷoor ro an Jon rekar roñ an ba. Amen. Joñan aer kōṇaan jeḷā rekar ilọk, raar curious. Jon ekar jilkinḷọk er, raar kajjitōk, kwe ke Messiah eo? Jisōs ear ba, ilọk im kōnnaanōk Jon. Im ba ri pilo rej loḷọkjeṇ. Amen. Ri jerọwiwi rej lo anemkwōj. Im ri nañinmej rej lo keejmour. Im ri mej rej jerkakpeje. Eḷap men kein rej kaṃool ke e, eṃōj kapiti. Jon ear jab ba bwe en pere Jisōs, ak ear kōṇaan bwe ri kaḷoor ro an ren lo Jisōs. Ta ejjab eo ekar ba naan in ke raar itok im kajjitōk ippān, kwe ke Messiah eo? Ekar ba ejjab ña. Ejjab ña. Ewōr juon ej itok ilikū im ippat kake. Joñan toon juj ko an, ippat kake bwe in jeḷati. Im ke ej waḷọk tok Jisōs, Jon im ba, eñṇe, Lamb eo ṇe. Lamb eo ṇe. Im ri kaḷoor ro rekar kōṇaan jeḷā. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Armej ro ilo Palm Sunday eo rekar bōd aer ḷōmṇak. Raar ḷōmṇak bwe Jisōs enaaj kar itok im kalōk aelōñ in kiiñ eo. Im koṃeañ jeḷā, aelōñ, juon aelōñ in kiiñ, ewōr iṃōn kiiñ. Ewōr ṃōko reṃṃan. Ak Jisōs ear jab itok kōn purpose kein. Ear jeḷā ke ewōr juon wūn eaorōkḷọk im eṃṃanḷọk bwe en wiini elōñ soul an armej. Jisōs ear ba naan kein. Amen. Im enaaj kadedeḷọk bwe kōnke etiljek an kar kōnono. Ekwe ta meḷeḷein debwāāl eo ñan kōjeañ? Kōḷmānḷọkjeṇ kōn men kein Jisōs ear kōṃṃane. En kar kōj eo ioon debwāāl eo. Amen. En kar kōj eo. Ak itōmak ke jeban kar make it. Kwōnaaj jab ba ri pitpit, a jemān ej kar mej wōt etto. Ak Jisōs ekar kajoor. Ak Jisōs ekar bōk lia eo. Eñin unin an kar Anij bōk mejān jān e iuṃwin jidik wōt iien. Ioon debwāāl eo Jisōs ear ba, Eli, Eli, lama sabachthani? Meḷeḷein, aō Anij, aō Anij, etke kwaar ilọk jān eō? Ilo ṃool eñin iien eo wōt, Anij ekar bōkḷọk mejān jān Jisōs. Juon ri kwaḷọk ear ba ej bōkḷọk mejān jān Jisōs kōnke ejjab yokwe Jisōs. Ejjab ṃool. Jisōs ear ba, Jema ej yokwe eō. Ak kwōjeḷā etke? Jerọwiwi ko ad rekar kalbubuuki. Ear ineke. Im koṃeañ jeḷā Anij, Anij eban kalimjek jerọwiwi. Iuṃwin jidik wōt iien, Jisōs ear aikuj in kọkkure kajoor an jerọwiwi im dilaiki iaan ṇa ioon debwāāl eo. Ilo ṃool Setan ekar ḷōmṇak bwe e, eñin good news eo ñan e bwe ebōk anjọ. Ak ear jab meḷeḷe ke eñin plan eo an Anij jān etto wōt. Ke ekar kanaan kake ñan Iv im Adam, kōjeañ ar katak kake ilo juon iaan Wōnje ko ḷọk. Naan in kanaan eo jinoin ke Jisōs enaaj itok. Jisōs ear ba, inaaj likūt kōjdat ikōtaṃ. Ear ba ñan serpent eo, inaaj likūt juon kōjdat ikōtaṃ im ikōtaan ineen kōrā eo. Kwōnaaj ta kọkkure jiṃwin neen, ak enaaj juur bōraṃ. Ioon debwāāl eo Jisōs ekar juur bōran ri kōjdat eo im kọkkure kajoor an jerọwiwi im dilaiki ṇa ioon debwāāl eo. Im eñin unin an kar ba naan kein, ededeḷọk. Ear jab ba to be continue. Ear jab ba inaaj bar jepḷaaktok im kadedeḷọk. Ak ear ba naan kein, ededeḷọk jerbal eo. Jen leḷọk bwijin kabbokbok bwe ededeḷọk. Iaḷ in lọmọọr ñan kōj armej epeḷḷọk 24/7. Jemaroñ itok ñan e, jekdọọn condition ta. Ak debwāāl eo epojak ñan kōj. Lọmọọr epojak ñan kōj. Jekdọọn ewi joñan ṃail in mour eo jej ettoḷọk jān Anij, ak ñe jenaaj itok ñan e, debwāāl eo epojak. Ekar jab jide bwe en eḷḷọke pein ioon debwāāl eo. Bar jeḷā ke Anij ej eḷḷọke pein rainin ñan eok. Im epojak in receive eok. Jej jerbal im mour ñan juon Anij eo eḷap an iọkwe kōj. Aolep iien ñe jej likjab, epeḷḷọk pā ko pein. Amen. Ekar kōjerbal juon waanjoñak kōn parable, ekar ba, nejin eo ejorwaan, ekar ilọk im jerwaane mour eo an. Kōṃṃan men ko ekōṇaan, im ke ej bankrupt im ejjeḷọk aolep men ñan e, ekar bar jepḷaaktok. Ilo bwebwenato in, ñan kakaduiki, Jisōs ekar ba, ke ej reiḷọk im lo ijin ettoḷọk, ekar jab kajeiki, ekar jab jidikḷọk e. A Baibōḷ ej ba ekar ilọk. Eñin elōñ bōd ko ekar kōṃṃane ñan jemān. Ak ekar buḷọk im ekar joḷọk ānbwinnin ñan kōnwaan. Meḷeḷein, ekar atbọkwōje im jiburlepele. Wōn in? Juon eo eutiej būruon. Juon ri jerọwiwi. Ear juṃae ankilaan jemān. Ak jemān ekar bar embrace e. Ekar bar kotak e. Im Baibōḷ ej ba ke ekar bar restore e. Jisōs ekar kōṃṃane parable in ñan kaalikkar ñan jabdewōt ri jerọwiwi. Im jabdewōt eo ej ilọk jān e. Ke ñe renaaj itok ñan ippān, epojak bwe en atbọkwōj er im jiburlep er kōn iọkwe eo an. Im iọkwe in an Anij ke ejjab āinwōt iọkwe an armej. Iọkwe an armej ej etal im ṃōḷoḷọk, ak iọkwe an Anij, agape iọkwe eo an Anij, ejjab kalimjek bōd ko aṃ. Amen. Jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan ri lọmọọr eo ad? Jisōs nejin Anij. Aiseia ej wōnṃaanḷọk wōt im ba naan kein ilo 43 jebta ilo bok in Aiseia. Elōñḷọk ṃōk ippa, ikōṇaan bwe kwōn loe. Kaṃṃoolol Anij. Ak etan eo Jisōs ear kōṃṃane. Aiseia, bukwi iiō ejjañin kar itok Jisōs ñan laḷ in. Ak ekar reiḷọk ilo mejān Jetōb im kanaan kake ri lọmọọr in. Im eñin naan ko an jān lọñiin Aiseia, ri kapit an Anij, ej ba naan kein. 53 kab 5 eoon ej ba naan kein. A eṃōj wekare kōn jerọwiwi ko ad im kakinejneje kōn bōd ko ad. Kaje eo an ad wōj aenōṃṃan ekar pād ioon im kaejmour kōj kōn ripitpit ko an. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Anij. Eṃōj wekare kōn jerọwiwi ko ad. Kwaar jeḷā etke raar wekare Jisōs? Kōn jerọwiwi ko aṃ. Kōn jerọwiwi ko aō. Kōn nana ko aṃ, kōn nana ko aō, kōn likjab ko aṃ, im kōn likjab ko aō. Etke jej jab kabbokbok e bar juon alen? Hallelujah. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Kwōj juon ri lọmọọr eṃṃan. Kwōj juon ri lọmọọr eo eḷap iọkwe ippān. Koṃṃool kōn Good Friday in kōmij celebrate e. Eḷap meḷeḷein ñan kōm. Hallelujah. Jen bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jej aikuj bwe jen nōbar e kōnke eṃōj letok kaejmour ilo ripitpit ko an. Juon iaan men ko jerọwiwi ekar kōṃṃane ñan kōj armej ke ear bōktok jerọwiwi ippān tok. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe Jisōs ilo mej eo an ioon debwāāl eo, ripitpit ko ekar bōki, juon iaan wūn ko ej bwe en kaejmour kōj jān nañinmej ko ad. Im ke ewōr nañinmej ke, lale kwaar jook im āliklik im claim-i naan ko an Anij. Kwōjeḷā naan ko an Anij ke rejjab naan ko an armej. Reban jidilọk im reban jorrāān. Renaaj ṃool, renaaj jutak pen. Kalliṃur ko an Anij rej aet im rej āindein. Im ñe kwōnaaj nañinmej im kwōj claim im ba, Jema ilañ, ña ij claim-i ta eo kwōj ba ilo naan ko aṃ. Kōn ripitpit ko Jisōs ekar bōke ñan eō, kwōn kaejmour eō jān cancer in. Kwōn kaejmour eō jān high blood in aō. Kwōn kaejmour eō jān nañinmej in fever. Kwōn kaejmour eō jān nañinmej in kaḷmenḷọkjeṇ. Jisōs emaroñ kōṃṃane men kein. Kwōjeḷā etke? Eṃōj kanaan kake. Im Jisōs ekar kakūrṃoole ioon debwāāl eo. Juon jerbal elukkuun in eṃṃan. Bar juon alen armej ro an Anij, kōjeañ leḷọk kabbokbok ñan Anij. Kaṃṃoolol Irooj kōn Good Friday. Message in an Anij ñan kōjeañ ilo 2023 Good Friday. Ña ij tōmak ke enaaj kaṃakūt kōj. Kōj wōj kajjojo bwe jen kōṃṃane jilu men ko jekar katak jān katak in. Bōlen kwōmaroñ meḷọkḷọk jet iaan men ko iar kōnono kaki, ak ikōṇaan bwe kwōn jab meḷọkḷọk men kein. Juon, ewōr jilu wūjlepḷọk ko jaar lo ilo Good Friday eo. Juon, okay, jen wūjlepḷọk kōj bwe jen ṃōṇōṇō in jutak āinwōt jet rūkaḷoor ro an Jisōs. Amen. Kein karuo, jen wūjlepḷọk mour kein ad bwe jen tiljek ilo men otemjej Anij ej letok ñan kōj. Amen. Im āliktata, jen wūjlepḷọk mour ko ad ñan ḷoore Jisōs. Kwaḷọk Jisōs ilo men otemjej jej kōṃṃane ñan e. Jen kate kōj im mour in wūjlepḷọk ñan Anij āinwōt an Jisōs ekar kōṃṃane ñan mour kein ad. Amen. Ejjeḷọk men ekar kōbbweer mission eo an Jisōs. Jān jinoin ke ear ḷotak ilo Bethlehem in Judia, im rūttoḷọk, im ilọk, im etetalḷọk ñan river Jordan, bwe en bōk kapit eo ke Jetōb in Anij ekar wanlaḷtak jān lañ āinwōt juon ṃōḷe, im Anij ekar ba, eñin nejū ij itōn būruō kake. Koṃwin roñjake. Jān iien eo ekar kōṃṃan men in bwilōñ. Armej raar ḷoore. Ear jab buñbuñ wōt ippān armej ro reḷeṃaan. Ak elōñ ri mālōtlōt rekar bar kōṇaan jeḷā kōn e. Jisōs ekar juon armej in kañōlñōl. Ekar kañōl elōñ mour an armej. Elōñ background, elōñ wāween mour an armej. Im eñin unin an eklejia eo maroñ in kañōlñōl armej. Kwōjeḷā etke? Jisōs ej pād ilo eklejia eo. Im ke Jisōs ej pād ilo eklejia eo, ej kañōlñōl armej. Amen. Eñin men eo jej aikuji eḷaptata bwe jen tiljek im mour ñan Jisōs. Rainin ke elōñ eṃōj aer kōjekdọọn ṃool kein jān naan in Anij. Ak kōjeañ Full Gospel, eklejia ko an Anij, jej aikuj in jutak ioon ṃool kein im jab meḷọkḷọk Good Friday eo Jisōs ekar bōke kōn kōj, kōn yokwe eo an. Kaṃṃoolol Anij.